Chòrd an sgeulachd An Coigreach le Iain Mac a' Ghobhainn rium, air sàillibh an rannsachadh a tha e a' dèanamh air a' chàirdeas eadar Alasdair agus a mhàthair. Tha Alasdair air a bhith air falbh a dhà no 15 bliadhna, 's e tilleadh, 's e sin aig toiseach na sgeulachd, tha fhios againn gu bheil e eòlach air an àite, ach aig an aon àm tha e car eagalach. 'S tha Mac a' Ghobhainn a' sealltainn seo le, tha e ag ràdh rudan mar gad a dh'fhalbhas e air an làn, bhon a bha e mar a bhiodh anail a' tighinn 's a' falbh. 'S a' mhionaid, tha fhios againn nach eil e uabhasach cofhurtail às an t-suidheachadh anns a bheil e. Tha e an uair sin a' tighinn chun an taigh agus a' gnogadh mar a rinn siad. Chan eil a mhàthair ga aithneachadh agus a' mothachadh chan eil e a' tuigsinn carson a tha seo. 'S mar sin tha e a' leigeil air gur e cuideigin eile a th' ann. Tha i ga iarraidh a-staigh air sàillibh, ged a tha e ag ràdh gur e cuideigin eile a th' ann, tha e ag ràdh gur e caraid do dh'Alasdair a th' ann, agus tha sin sa mhionaid a' toirt ceangal, 's e seo an adhbhar gun do dh'iarr i a-staigh dhan taigh. Tha iad a' suidhe a-staigh agus a' bruidhinn air ais 's air adhart mu dheidhinn cùisean 's ciamar a tha Alasdair, agus mar sin air adhart, 's tha ise a' cumail a-mach gu bheil Alasdair cho math dhi, agus tha i a' smaoineachadh gur e strainsear a th' aice. Tha mi a' creidsinn dìreach mar a dhèanadh màthair sam bith, a' moladh a mac cho math 's a tha e, ach air sàillibh gu bheil sinne a' faicinn a-staigh ann an smuaintean aigesan, tha fhios againn nach ann mar seo a tha e agus nach eil e air a bhith air soirbheachadh ro mhath. Tha mu dhà bhliadhna on uair a sgrìobh e, agus bliadhnaichean on uair a chuir e sgillinn airgid. Tha an còmhradh a' dol air adhart, tha i a' faighneachd às dèidh a chor, agus a' faighneachd ciamar a tha cùisean aca, mar sin air adhart, tha e an uair sin a' tighinn gu ìre, tha i a' dol a chur air an teine, 's tha e a' tabhann a lasadh dhi. Tha sinn a' faighinn a-mach gu bheil i dall, 's tha sinn a' tuigsinn nach robh fàireadh sam bith aigesan gun robh sgath mar sin ceàrr. Ged a bha rudan beaga sa sgeulachd a bha iad a' sgrìobhadh a-staigh a dh'fhaodadh a bhith air innse, 's mar a bha i a' coimhead tarsainn a' ghualainn aig an doras, cha robh cìr no prìne no sìon faisg air an sgàthan, bha an taigh cha mhòr ann an dorchadas, ach cha robh e a' tuigsinn. Feumaidh sinn, co-dhiù, nuair a gheibh e a-mach, chan e fada na tuigidh e, 's Mac a' Ghobhainn a' sealltainn dhuinn dìreach, 's iad mar a tha e, cinnteach nach eil e car a' bualadh ach gu bheil a mhàthair dall. Ach tha mi a' creidsinn gu bheil e an uair sin cuideachd a' tuigsinn carson nach do sgrìobh i. Tha, nuair a tha iad a' dèanamh a' chùis, 's e ag ithe fear le tuigsinn suidheachadh a mhàthar beagan nas fheàrr. Tha an stòiridh, tha Mac a' Ghobhainn ag ràdh, tha an teine a-nis a' gabhail, rud a tha na shamhla air mar a tha an càirdeas eatarra a' dol, barrachd blàths a' tighinn eatarra, iad a' faireachdainn nas cofhurtaile còmhla ri chèile, tha iad an uair sin a' dol air adhart gus tuilleadh rannsachaidh a dhèanamh, 's tha sinn a' faighinn beagan a bharrachd a-mach mu dheidhinn Alasdair agus an seòrsa gille a bh' ann. Tha a mhàthair a' bruidhinn mu dheidhinn nuair a bha e òg, tha sinn a' faicinn na smuaintean aige fhèin nuair a tha e a' cuimhneachadh air na h-aon rudan. Tha i cuideachd a' bruidhinn mu dheidhinn nuair a dh'fhàg e an taigh, ach tha sinn a' faicinn nach robh e fhèin 's athair 's a mhàthair, 's dòcha, a' còmhradh 's a' bruidhinn air rudan mar a bu chòir dhaibh mar theaghlach. Tha athair meadhanach 's chan eil iad ga innse dhàsan idir. Mar sin chan urrainn dha tuigse a bhith aige air an dualchas a tha orra le chèile. Tha an stòiridh a' dol air adhart, Alasdair a' dèanamh na tì, tha sinn a' faicinn gu bheil, nach eil mòran air atharrachadh a-nis mun taigh, an taca ri mar aig toiseach na sgeulachd, tha e a' tighinn dhachaigh 's tha e a' faicinn diofar mòr mòr air taobh a-muigh an taighe. Tha e a-nis a-staigh, na h-aon chupannan, a h-uile sìon far an robh e nuair a dh'fhàg e. Tha e a' dèanamh na tì 's chan eil e a' faighneachd sìon dha mhàthair, dìreach a' cumail roimhe leis. Agus aig deireadh na stòiridh, nuair a tha i air an tì a ghabhail, tha i ag iarraidh air an doras a ghlasadh mus tig coigreach eile, agus ag ràdh gun robh an tì cho làidir 's a bha i riamh. Tha sinn an uair sin a' tuigsinn gu bheil fios aice cò e, tha i air aithneachadh, ach chan eil fhios againn cuin a dh'aithnich i e. 'S dòcha gu bheil i, gun tàinig i gu tuigse fada roimhe siud san stòiridh air cò bh' aice, ach chùm i an geama a' dol dìreach gus gum faigheadh iad còmhradh a dhèanamh. Tha iad a-nis mar gum biodh aig aonta. Tha i a' gabhail ris gu bheil Alasdair a-staigh 's gum bi e còmhla rithe, is tha fios aigesan gu bheil i toilichte gu leòr a leigeil tilleadh dhachaigh. Tha e car mar am mac stròdhail, ged nach eil an aon seòrsa fàilte air a chur roimhe.